اے سامنا ایریا تکو مین روڈے نا، تے اس ویلے موسم صاف ہویا نا، تے صاف صاف نظر اچھنا، کوئی دھند وغیرہ، کوئی کجھ وی نہیں نظر اچھنا پیا۔ پہلے دھند اچھنی سی، تے ہن کونی ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان وچ ہوسو۔ جیسا کہ تساں تکی سکنے ماڑے ہتھے چ چھتری، تے چھتری تساں کی پتہ ہے یا تاں گرمیاں گھندی جانی ہے تے یا بارشاں وچ گھندی جانی ہے۔ تے اج لگی ہوئی ہے بارش، تے نکی نکی بارش لگی ہے، بڑی سوہنی بارش لگی ہے، جس نی وجہ سوں گرمی نا جیہڑا زور سی نا، او ترٹی گیا۔ میں وی چھتری گھنی تے باہر نکلی گیا۔ میں چلو وی تھوڑا ٹھنڈا شنڈا ہوئی اچھیے، کیونکہ جیہڑی باہر ہوا ہونی ہے نا بارشاں سوں بعد، او ٹھنڈی ہونی ہے، تے باقی جیہڑے مکان ہونے نا، او تپنے ہونے، انہاں نے اندر جیہڑی ہوا ہونی ہے نا، او تتی تتی ہونی ہے۔ تے کافی دناں سوں بعد بارش ہوئی ہے، تے کافی اچھا لگی رہیا ہے۔ جتنا اللہ نا شکر ادا کیتا جائے، او کم ہے۔ اے اللہ نی اک رحمت ہے، جس نی وجہ سوں سارے جیہڑے نا پرندے، جانور، انسان جیہڑا نا شکر ادا کرنے کہ گرمیاں کی اس بارشاں نی تے ویسے بھی ضرورت ہونی ہے، گرمیاں کی کافی ضرورت اس نی بدھی جانی، کیونکہ بارش جیہڑی ہے نا، او موسم جیہڑا نا خوشگوار بنائی ہونی ہے۔ اگے پچھے تساں تکو تے تساں کی دھند وغیرہ ہی نظر اچھنی ہوسی، اے دھند نہیں ہے، بارشاں نی وجہ سے جیہڑا ہے نا سسٹم، اے او بنی گیا ہے۔ تے باقی ہر طرف سایہ ہی سایہ ہے، کیونکہ چرانا، کیونکہ دھپ وغیرہ ہن کونی ہے۔ تے ہن انشاءاللہ امید ہے بارش اچھی ہوسی، کافی تو بارش ہوئی چکی ہے، تے فیر وی اگے جا امید ہے، رکھنی وی چاہینی ہے کہ بارش اچھی ہوسی، جس نی وجہ سے اگے جیہڑا کوئی ہفتہ 10 دیہاڑے جیہڑے نا، او آسانی نال گزری سن، کیونکہ اگے عید بھی آئی رہی ہے، تے عیدی چ ایہے جیا موسم ہویا تے قربانی نا مزہ ہی آئی جاسی، ماشاءاللہ۔ اگے پچھے تساں اگر تکو تاں تساں کی اس ویلے موسم جیہڑا بڑا ہی سہانا لگی رہیا سی، باڑیاں وچ اس ویلے تساں تکو دھوڑ شوڑ بہی گئی ہے، باقی او پانی وی کھلنا پیا ہے، ادھروں پرنالے بگنے پے گھراں نے، پانی آئی رہیا۔ تے ادھر کتا بھی آیا، اے بھی انجوائے کری رہیا ہے۔ اے نکی نکی بارش ہے، کیونکہ پانی جو تھوڑا جی رہیا، تیز بارش ہوسی نا، تے پانی پھر اک دم جانا ہے، تے اے جانا پانی، اے جذب جذب ہوئی تے جانا پیا۔ تے اگر اگے جلیے تے بارش جا کھلتی کونی ہے۔ تساں اس پانی چو اندازہ لائی سکنے ہو کہ اس بنداں جیہڑیاں نے بارشاں نیاں، کنیاں جسی آخنے، او گری رہیاں ہیں۔ جی ماڑے دوستو، تساں تکیا سی سسٹم، موسم کہہ جیا خوشگوار ہوئی گیا، کافی موسم۔ اس ویلے میں موجود آں مین روڈے پر، تساں تکی سکنے ہو اس ویلے موسم جیہڑا ہے نا صاف ہویا ہے، کیونکہ جھڑ شڑ جیہڑے تھوڑے او لہتھے، بارش ہوئی چکی ہے، اس تو بعد ہن تھوڑی دھپ نکلتی ہے، تے بارش اس ویلے کھلتی ہوئی ہے۔ روڈ پر تساں تکی سکنے ہو، کوئی کنی نہیں ٹہنی پئی ہے۔ اگے پچھے تساں تکو تے اس ویلے موسم جیہڑا او کافی صاف ہوئی چکیا ہے، تے اے روڈ جیہڑی ہے او صاف روڈ ہے، تے کافی ادھر تساں تکو تساں کی گھنے درخت وغیرہ بھی نظر آئی رہے سن۔ اے روڈ جیہڑی ہے، روڈاں نے کنارے گھنے درخت، پھلائیاں نے تے بہیکڑاں نے۔ تے اج موسم خوشگوار ہے، اج سینے آلا دیہاڑا نہیں ہے کہ اج اے پکھا لائی سئی رہو، اج باہر نکلو، انجوائے کرو، گھومو پھرو۔ اے سامنا ایریا تکو مین روڈے نا، تے اس ویلے موسم صاف ہویا نا، تے صاف صاف نظر اچھنا، کوئی دھند وغیرہ کوئی کجھ وی نہیں نظر اچھنا پیا۔ پہلے دھند اچھنی سی، تے ہن کونی ہے۔ اس ویلے ہن ساون مہینہ بھی لگنا پیا، ڈڈاں شڈاں بھی بولی رہیاں ہیں، او بھی باہر نکلتیاں، کیونکہ بارش ہوئی جا نا، فیر ڈڈاں وغیرہ بھی جیہڑے ہیں او باہر نکلیاں ہیں۔ ادھر تساں کی اگے کچھ بکریاں وغیرہ بھی نظر آئی رہیاں ہوسن، چرنیاں پیاں اس ویلے، کیونکہ او بھی نکلتیاں، نہیں تے دھپے ہی بیٹھیاں ہونیاں، او بھی ہن کھانے پینے لگیاں، لنگ شنگ لوڑنیاں ہیاں۔ اے تکو لنگ شنگ کھائی رہیاں، کہہ کھائی رہیاں؟ بہیکڑ ہی کھائی رہیاں۔ جی ماڑے دوستو، اج نی اے ویڈیو سی شارٹ جی، کوئی لمی شمی ویڈیو نہیں سی۔ باہر نکلتا ساں بارشاں وچ چھتری گھنی تے میں چلو کلا ہی آں، کچھ کری چھوڑنے آں، کچھ نہ کچھ، کچھ نہ ہونے سوں کچھ ہونا بہتر ہے۔ تے تساں نی خدمت اسے طرح نئی نئی ویڈیو گھنی تے حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔ بارش کی انجوائے کرے، باہر نکلو، گھومو پھرو۔ بائے بائے بائے۔